Sarani presiza hametin fiar ba Sagrada Eskritura, tradisaun no majistériu, ai-riin tolu ne'e mak fundamentu ba fiar kristaun katólika nian. Kestaun ne'e hato'o husi Padre Manuel da Silva Ximenes liuhusi omilia iha selebrasaun misa vizita Ilha São José iha bairru Badulu, suku Wailili, sábadu semana kotuk. Padre dehan kristaun katólika iha buat tolu ne'ebé sai fundamentu ba sarani. Primeiru mak Sagrada Eskritura, segundu tradisaun no terseiru mak majistériu. Iha kristaun katólika iha buat tolu ne'ebé sai fundamentu ba ita. Primeiru maka Sagrada Eskritura. Segundu maka tradisaun. I terseiru maka majistériu. Iha tolu ne'e, ai-riin tolu ne'e la haketak ita. Ai-riin tolu ne'e maka fundamentu ba fiar kristaun katólika nian. Kuandu ita ko'alia kona-ba Sagrada Eskritura, ita ko'alia kona-ba saida? Ita ko'alia kona-ba Sagrada Eskritura, ita ko'alia kona-ba Maromak nia liafuan. Maromak nia liafuan ne'ebé moris. Maromak nia liafuan ne'e la'ós liafuan mate, liafuan dinámiku, liafuan moris. Entaun, ema ne'ebé kuandu kontaktu beibeik ba Maromak nia liafuan ne'e, ninia moris ne'e rasik sai fali liafuan moris. Padre mós dehan ho vizita Sua Santidade Papa Francisco iha Tasi Tolu tinan kotuk, hato'o mensajen katak ó-nia fiar mak sai ó-nia kultura. No fiar ida-ne'e mak tinan-tinan selebra padroeiru São José, sempre halo prosesaun, hola parte iha kultura no identidade kristaun katólika. Padre mós dehan tan, nu'udar ema presiza lori an hakbesik ba Maromak, liuhusi reza loroloron, hodi ko'alia no hato'o saida mak ema ida-idak hasoru iha moris ne'e. Emerenciana Pinto, STL News.